ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓸ ꓐꓸ꓾ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓴ ꓡ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓠꓬ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓑ ꓥ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓒ ꓗꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓮ ꓟ ꓞꓳ ꓦ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓮ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓮ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓠꓴ ꓒꓳꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓢ ꓒ ꓢ ꓦ ꓗꓰ ꓢ ꓦ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓚꓵ ꓡꓳ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓴ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓴ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓙꓰ ꓡ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓳꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓜꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓽ ꓔꓳꓹ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓪꓰ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓟ ꓒ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓪꓴ ꓡ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓚꓲ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓯꓼ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓔꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵ ꓥ ꓘꓶ ꓮ ꓡꓯ ꓮꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓢꓪ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓧꓳ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓪ ꓥ ꓮ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓳ ꓟ ꓟ ꓓ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓫꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓪ ꓥ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓴ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓕꓳ ꓟ ꓑ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓥ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓱ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓤ ꓔ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓞꓲ ꓫꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓷ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓥ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓝꓴꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓗꓴ ꓣꓴ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓓꓲ ꓪꓴ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓤ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓤꓶ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓪ ꓞꓲ ꓓ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓓ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓓ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓑꓬ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓢ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓤꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓤꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓤꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓟ 30 30 ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓯ 30 ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓫꓵ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓬꓲ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓬꓲ꓾ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓐ ꓤꓶꓻ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓬꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓐ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓡꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓤ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟꓬ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓤ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓔꓷꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓳ ꓤ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓮ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓢꓷ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓢꓷ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓗ ꓥ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓮ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓔ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓮ ꓡ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓤ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓤ ꓤ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓙꓽ ꓡ ꓗꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓴ ꓤ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓙꓵ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓐꓴ ꓔꓴ ꓤ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓐꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓔ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓥ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓮ ꓑ ꓪ ꓞꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓟ ꓤ ꓜꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓟ ꓤ ꓜꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓮ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓓꓳ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓮ ꓙꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓗꓪ ꓢ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓕꓳ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓲ ꓔꓴ ꓤ ꓫꓬ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓕꓱ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓔꓴ ꓤ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓕꓱ 9 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ 9 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ꓿ ꓥꓪ ꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓔ ꓥ ꓮ ꓐ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓥꓪ ꓥ ꓪ ꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓴ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓚꓵ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫ ꓘꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓶ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓳ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓑ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓥ ꓢꓴ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓦ ꓪ ꓟ ꓚ ꓟ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓐ ꓟꓲ ꓟꓳ ꓟ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓑꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓢꓪꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓳ ꓢꓹ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓶ ꓞꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓱ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓘꓶ ꓫꓵ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓱ ꓶ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓔꓱ ꓘꓴ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓴ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓒꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓗꓴ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓚꓱꓹ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓾ ꓞꓲ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓾ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓾ ꓤ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓤ ꓞꓳ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓥ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓓ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓦꓬ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓔꓷꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓔꓳ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓔꓷꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓔꓷꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓥ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓔꓷꓹ ꓫꓵꓻ ꓢ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓ ꓥ ꓫꓵꓻ ꓢ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓗꓪ ꓧꓶ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓳ ꓔ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓱ ꓢꓲ ꓡ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓥ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓙ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱ ꓢꓲ ꓡ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓓ ꓥ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓱꓸ ꓢꓲ ꓡ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓓ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ꓿ ꓕꓱ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓱ ꓢꓲ ꓡ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓑꓳꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓑꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓱ ꓢꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓬꓲ ꓢꓰꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓑ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓑ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓡ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓑ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓰꓽ ꓐꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓰꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓚꓵ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓐ ꓫꓵꓻ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴꓸ ꓓꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓪꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓖꓶ ꓔꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓾ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓲ꓿ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓮ ꓐꓯ ꓪꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓙꓱꓽ ꓡ ꓞꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓐꓰ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓬꓽ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓔ ꓟꓳ꓾ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ꓾ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓡꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓐꓯ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬ꓾ ꓘꓹ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓗꓪ꓾ ꓘꓹ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓳ ꓐꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓪ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓮ ꓗꓷ ꓟꓬꓱ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓱ ꓤ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓥ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓮ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓤ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓮ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓓ ꓡ ꓫꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓤ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓤ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓔꓬ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓓꓯ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓱꓸ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓤ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓥ ꓞꓳ ꓤ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳꓻ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓐ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓐꓳ ꓐꓯ꓿ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓮ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓳ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓠꓯ ꓕꓳ ꓟ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓟ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓔꓳ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟꓬ ꓟꓬ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓪ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓜꓰꓻ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢ ꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓪ ꓙꓲ ꓔꓱ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓱ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓱ ꓪ ꓙꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓵ ꓮ ꓓꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓳ ꓟ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓱ ꓪ꓿ ꓫꓱ ꓟ ꓔꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓔꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬ ꓔ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓒ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓮ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓤ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓢꓲ ꓮ ꓐ ꓢꓲ ꓡꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟ ꓥ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓪ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓠꓯ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓡꓯꓸ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓯꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓠ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓮ ꓐꓯ ꓮ ꓗꓳ ꓕꓯ ꓔꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓯ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓑꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓠꓯ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓫꓱ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓚ ꓗꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓢ ꓓꓯ ꓪ ꓕꓴ ꓔ ꓟ ꓗꓷ ꓜꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓱ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓢ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓸ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ꓿ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓖꓸ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓥ ꓦ ꓡ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓥ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓟꓶ ꓡ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓙꓱꓽ ꓡ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓶꓻ ꓟ ꓦꓲ ꓚꓰ ꓜꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓟ ꓦꓲ ꓚꓰ ꓜꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓑ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓡ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓢ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓒꓴ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓐ ꓮ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐ ꓒꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓞꓳ ꓫꓱꓹ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓞꓳ ꓫꓱꓹ ꓞꓳ ꓫꓱꓹ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓲ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓰꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔ ꓟ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓵ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴ ꓤ ꓮ ꓬꓲ ꓡꓴ ꓐꓱ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓶ ꓚꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓢ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓴ ꓡ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓟꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓑ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓛꓲ ꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓬꓴ ꓔꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓧꓳ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓙ ꓶ ꓙ ꓟꓬꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓟꓬꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓙ ꓬꓲ ꓚ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓙ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓑ ꓔꓲ ꓠꓯꓸ ꓔꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓳꓹ ꓙ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓪ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓛꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓧꓳꓽ ꓙ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓙ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓔꓬ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓖꓶ ꓢꓯꓸ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓚ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓢꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓚ ꓡ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓛꓱ ꓒꓱ ꓡ ꓗꓴ ꓔ ꓟ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓑꓰ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓘꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓑꓳꓽ ꓙ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ ꓮ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓙ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓵ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓟꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓐꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓟ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓫꓬ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓟ ꓧꓪ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓮ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓔ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓥ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓽ ꓖꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓻ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓻ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓓꓻ ꓑꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓚꓵ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓔꓲ ꓡꓰꓳ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓙꓳˍ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ꓿ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ ꓢꓷꓸ ꓚꓵ ꓡꓰꓳ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓬ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓐ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓐ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓪꓰ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓞꓳ ꓗꓴ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓞꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬ ꓕꓱ ꓡ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓡꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓕꓱ ꓡ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓞꓳ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟ ꓔ ꓟ ꓞ ꓕꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓡꓳ ꓥ ꓙꓳ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓚꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓡꓳ꓿ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓬꓼ ꓗꓷ ꓫꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓐꓳ ꓟꓳ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓚꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓬꓱ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓤ ꓔ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓧꓪ ꓒ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓟꓴ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓮ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓪ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓥ ꓮ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓶ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓡ ꓶ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓔꓳ ꓡ ꓥ ꓮ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓟ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓓꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓤ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓳ ꓓꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓟ ꓗꓴ ꓟ ꓫꓬ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟ ꓫꓬ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓵ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓚ ꓡ ꓗꓳ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓡ ꓗꓳ ꓠꓲꓹ ꓗꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓦ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓓꓳ ꓦ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓞꓲ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓚ ꓗꓴ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓟ ꓟ ꓡꓯ ꓥ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓜꓳ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓒꓯꓹ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓐꓬꓱ ꓟ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓟꓬꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓠꓷꓹ ꓟꓬ ꓘꓴ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓐꓯ ꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓫꓱ ꓠꓴ ꓟ ꓡ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓫꓬ ꓑ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓫꓬ ꓪ ꓥ ꓟ ꓪꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓫꓱ ꓡ ꓟ ꓪꓴ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓮ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓢ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓴ ꓞꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓡ ꓫꓱ ꓓ ꓟ ꓟꓴ ꓓꓳ ꓕ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓦ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓜꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓴ ꓓꓳ ꓕ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓗꓪ ꓕ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓡꓯ ꓢ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓪ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓥ ꓢ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓛ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓢ ꓗꓷ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓚꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓢ ꓟꓽ ꓗ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓗꓷ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓥ ꓢ ꓗꓷ ꓔ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗꓷ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓟ ꓝꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓳ ꓟ ꓪ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓳ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓢ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓢꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓢ ꓗꓪ ꓟ ꓟ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓳ ꓢꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓤ ꓥ ꓟ ꓗꓴꓷ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓢꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓑ ꓑ ꓠꓽ ꓐ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓑ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓐꓯ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓑ ꓑ ꓠꓽ ꓐ ꓮ ꓓꓲ ꓟꓸ ꓑ ꓮ ꓓꓲ ꓡꓴꓽ ꓗ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓥ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓥ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓒꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓪꓴꓽ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓧꓶ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓩꓴ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓛꓱ ꓪꓴꓽ ꓩꓴ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓛꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓡ ꓬꓰ ꓛꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓟ ꓔꓳ ꓗꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓑꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓪ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓔꓯ ꓑꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓐ ꓐ ꓠꓹ ꓐ ꓠꓯ ꓮ ꓗꓷ ꓮ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓗꓷ ꓒꓬꓱ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓔꓯ ꓦꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓰ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓪ ꓬꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓯꓸ ꓟꓬꓱꓽ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓤ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓟ ꓔꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓮ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓱ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓟ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓫꓵ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓡ ꓗꓹ ꓮ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪ ꓮ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓫꓱ ꓢꓪ ꓡ ꓬꓲ ꓮ ꓡ ꓪ ꓮ ꓢꓳ ꓗꓴꓷ ꓟ ꓗꓴ ꓟ ꓥ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓮ ꓑꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓝꓲ ꓓꓳ ꓢꓳ ꓡ ꓥ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓠꓴ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓚꓪ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓧꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓮ ꓙꓳ ꓖ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓳ ꓢꓳ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓡ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓡ ꓡꓯ ꓮ ꓔꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓤ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓟ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓡ ꓔꓳ ꓘꓳ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓕ ꓡ ꓟ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓠ ꓟ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓠ ꓟ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓥ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓠ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓫꓸ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓟꓴ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓢꓲ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓖꓶ ꓢ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢ ꓗꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓙ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠ ꓢꓲ ꓠꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓑꓮꓲ ꓓ ꓮ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓚꓱꓹ ꓬꓰ ꓚꓰ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓓ ꓥ ꓑꓮꓲ ꓓ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓓꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓒꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓓꓯ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓥ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓽ ꓙ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓫꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙ ꓚꓱ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓪ ꓡꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓒꓯꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓷ ꓫꓬ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔ ꓠꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓗꓹ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓙ ꓙꓱ ꓮ ꓙꓱ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓑ ꓡꓳ꓿ ꓪꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓫꓬ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓜꓴ ꓐꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓕꓱ ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓴ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓢꓲ